Mwaluta mwakagoneramo, kunileka na ŵana ŵakunisuzga, palije chakurya pa nyumba, ŵakunisuzga, ya, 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 ya. Nisuzuleni awise, pala mwavuka nane nisuzuleni, no. Nati kunikanira muzelu, ya. Pala mwavuka nane nisuzuleni, nati kunisuzu Nawiranga kavidiyo ako kweni po kabhebha fumane tu. Kavidiyo uli ako so? Kanyaka kali kanibeke iya kweni kanibebe. Asi tikumbatirepo kachizunguzungu ivi. Vachizungu. Ŵati aŵekani kwala kwala kupanganga zakuti kwala kupanga mangwana ŵati ndere. Ivi vichi ndere ivi. Kuichema kuti figa tu figa leti pipo. Iya ivi vazerezana ivi. Nanga. Kwala mpenjani ngetu ivi. Nampenjani. Ayo, ya, ndito. Uya mbabete nimuphalire. Apa nembo mungayo ya? Aya, ini ngayo makora bodemi kako. Iya, izangapo. Ino mwana. Ayo, ya, ninge mwa mukutuli. Namchemera na mfumu wane. Nkhani namchemeraninge. Munaona wali kwiza kufuma kwa mfumu wake wakamuchemeska. Kweni umo wakamuchemeskera, vinthu vili makora cha. Wakumusuzga chomene, kweneso ukhaliro wasuzgika. So nakhumbanga kuti ŵatu, iye wapemphanga kwa ine kuti wakhumba kwiza kuno. So nakhumba nipemphe na mfumu wane kuti ŵatu wakhumba kwiza kuno munung'una wane, ko wasuzgika uko wali. Ndithu pano. Okay, ayi, yapulikikwa makani. Tingamkana yayi chifukwa tikati kumanya kuti ntchito ni muchanya mukhuni. Machero ndiyo wazamukola pa uwemi, tizakatisuzgika wamtikola pa uko. Kati kumanya mukuwira kuno, so mukuyowoyaso kuti yayi kakuno muliko mwaŵiri, ŵabali ŵinu wose ŵali ku Cape Town. So mbakusuka mbwenu kuti mungaruta kuti mukamutore. So pasono pano iye wachali kwenekuko ku Ulombo? Wachali kwenekuko, kweni kwakuya kukusoŵa chifukwa kuti kuno ŵabali ndine ndekha. Ŵabali ndiwo ŵali ku Cape Town wose. Ambo suzgo palije ngengwa kuti tingamukana, mbwe rutani kamutoreni, spy. Napulika. Ndithu. Ambo mukamasuka mukamutore. Okay, okay. Mbwe ninyamuke. Okay. Nimbirenge na kugeza, ngati nkhwanoneka makora kumutu uku, tikukoneka, mboni kukoneka makora kumutu uku. Eya. Kukoneka makora. Makora. Ya, nimbirenge kugeza, ya ini kwa kasika pato ni rutenge. Na chimbirenge nkhamutore. Iya shima. Kweni ndipo nina stress chomene ngati pano nini. Nili makora chomene ngati kamutoleni, ntchito tizakumupenjera kuno. Ya. Kuti kukaya mbwe mwana ŵamkamunyozenge nyozenge, kuno ku Joni nkhwakusuzga, mfumu wane. Ha? Ya, mulekeni. So kuno ku Joni mbalisha? Ŵanyamata ŵasono kuno ku Joni mba maso mchanya, so ndiko. Ndikuti panyake wabeka so mwanakazi munyake mbwe pala wakuwona yura wake yura mbwe ndikuti ni muheni. Ya, so kweni mbukhaliro ya, mfumu wane. Kamutoleni tizakumusuka. Ya, imwe mbwe naruta. Okay, tawonga. Nadi pa. Mutisanga ise. Transport kasi munayo kale? Transport, kasi mukanipasa mayiro pa. Mbwenu. Para yamkwana mbwenu mbwenu. Ya. Naruta. Nane. Para ngawe mbwenu ndikuti tili nako nako ka mwa mulamu wako ni mwa munthu nyengo zinyake undapumulirangapo. Uchelera 6 koloko ntchito zake zimbwenu at least. Titeuli, lekani tikaske tiwone kuti kazi ya msika njivichi. Sono tikenge wakapa ise kana weekend, titeuli? Mbwenu nakuno produce. Yewo, njirani. Tawajulira kale. Yebo, njirani, njirani. Oh, mwafika nawo ŵalendo? Nawo ŵalendo. Okay, ayi tapokerera. Nadi pa. Ayi tawonga, muna, pakupokerera. Yeah, ayi tawonga. Khalani, khalani, mwasanga tili busy kuvilimba, kukati wote mwa vilimba ise. Ndithu. Nyumba za kuno izi. Ndipo. Tiyeni mbwe khalani ku bed kukwera ndi chipani. Kwerani mba ku bed kumwali. Ayi tawonga. Enya cha. Ine ulo ningakhala waka penepano pano mwana kwithu. Na munung'una iwe sono, ŵanthu, nakondwa pa ine mwaŵanthu. Iya. Mwafika kuno, masukani aniphalira ku. Nawonga pakupokerera kwinu. Nawonga. Tolani mpando uwu. Khalani apo. Nyasha. Hey. Anakazi wachiŵiri. Ise pano. Adumbu ŵane, umoyo mwambuni? Ise tili makora nthena. Ŵati. Na masuzgo ghenagha gha m'banja, titengeso uli? Yayi, pepani, vikuchitika, kudandaura yayi. Nthena. Munoticheza, nyumba tisamalenge namwe, mukumanya waka. Ŵati. Tingamutayani yayi, tingamutayani yayi. Ndimo tikubekera imwe apo mbwenu tikumanya kuti msikazi yithu iyi, titeuli? Yayi, nthena. Tisungenge, tisungenge. Ndithu, yayi. Yayi, tawonga pa mulamu. Ndithu, yayi, tapokera kale, tawonga kuti mwendaso makora m'nthowa. Ndithu, so. Ah tayenda makora waka. Wati, nthena nadi. Yayi, tawonga. Kwali umo mwatandalira mbuni? Ise tatandala makora. Nawonga. Nadi. Inyasha. So chikukhumbikira ntchakuti chimbire pa mukupera para pa chuku para kwa ŵalendo, vyakachitika ichi. Okay. Ŵamanye kuti ŵafika kwa fumu ŵawo, masukani. Ndimo tiliri ise nthena, ndiyo dandaula yayi. Yayi, timasukenge. Nthena, ndise mbwe palipo sani, pwitu, pwitu. Yayi, nthena, napulika, so, ika. Mbwe chimbira ndipera mukachite ku ka voro, nthena, na kankhuku na kana muŵikapo ndalama apa, ndinonepo ndalama. Tolani, pera, tolani, nazo nyumba zakuno izi. Nyumba zakuno. Aya. Tanguthali yayi ŵakuru. Yayi mbakutuŵa. Kana tenshinde tu tetose nga mlindeni. Ya, ikaluwa kuka sona ma stress ghamale, kuti khala waka, leka ŵangawereko. Vati. Enya. Yayi, pachoko pachoko. Nthena nthena. Ya, mulamu, tampokelerani. Tawonga mulamu. Ndithu pa. Kweni yayi tawonga, khalani ŵamasuka, pepani. Tikusoŵeka na chakuyowoya kuti kaya tiyowoyenge chi, ka mukumanya. Masuzgo ghambura kuti mwasangana nawo kura, mwawona? Kweni kuno khalani, ndi kantchito pamalo pake apo ndipo tinimufumbire ningiko, kweni chikuru ŵakuru ŵinu muleke kuŵa machikwati, ngwasanje yura, nkhumanya, mwanipulikiska? Yura ngwasanje chomene mukuru winu. Ndiye kuti wakatole imwe kura, nkhachita kuyowoya nayo kuti ulute ukamutole munako wakusuzgika kura. Yeah. Mafoni ghara mukayimbanga mukalira nkhapulikanga, mwapulika? Kweni ngwasanje chomene. Hey, hey, mai, mbuni pa, ndiye apa, maso yange pakwa, so imwe chikuru na ine tikupulikana, mwanipulikiska? Vati mulamu. Chikuru kupulikana ntchakuti icho ine nkhukhumba imwe mukuchita, ndikuti at least vinthu vyose vyendenge makora, ka muli ŵanthu ŵalara namwe mukumanya. Panyake stress zingamalirako, mulamu. Ya, ndi stress zimalenge kale, mwanipulikiska? Amen. Nditi pano, mulamu, na ukulongora kuti uli womasuka. Ya, apo iwe uli womasuka, iwe uli msikazi kwa ine, wanipulikiska? Iwe uli msikazi, so muli msikazi, chilichose chakukhumba kwa ine uniphalirenge, ine nimanyenge ka kukupangira, wapulika? Nanga uli mulamu, pano nanguŵa na maghanoghano kuti olo ndepake olo nanga mukwiye wa fundo iyo za msapake namwe muli nthena nthena ngani vaso ŵakuru nyake para za manyazi mbwenu nikosa nini msusu. Yo, ino masuku. Mwawona. Iwe nawe, iwe, imizana. Iwe nawe, ŵakuru ŵako ŵaya kushopu, wanipulikiska. Ŵakuru ŵako ŵara. Nikuphalirenge po ŵakakoza nkhaphalanga ika. Yeah. Ŵakuru ŵako ŵara mbasanje. Yeah. Ndiye ulendo para iwe ukasuzgikanga kura, mwana wakusuzgika kaŵiri-kaŵiri. Kaŵiri, izi ndalama, ndine nkhamupasa ndalama za transport. Wakanangana utora transport. Vati. So munthu, mwana wakwako wakusuzgika, mbwe ungambeka waka uno. Yeah, yeah, so, nanga uli apa pali kachiswaswa. Yeah, namwe mulamu mbwenu. Yana? Kunkola nthena. Ndende ndi kachiswaswa, apa patangapo ka mukumanya mwanakazi, tawona kuti wamasuka, mbwenu tingachi. So napulika mulamu. Ama, ndaya imwe senderani apa tichezge. Yeah, masika kale, kama ngani nkhachimbira kuti ati nikhale khwini. Vati. Yeah. Ya, kumasuka achi, icho nimupangire ningi. Vati. Mukukhumba ko chipi cha luŵiro chakuti tingamupangire ningi? Nanga si ŵakuru para ŵawera nipo tizamuwona kuti kasi ŵangachita mbuni. Okay. Ka kukhichini nkhwa ŵanakazi. Ya, nasoma, nasoma. Nthena. Ya, ya, kudandaula chako, nimupange sota kuti mwapulika. Napulika mulamu. Ndithu akwe, imwe khalani ŵomasuka. Imwe masukani, pano mphinu pano. Masukani imwe. Yesu, ngaro se tani. Nyengo yinyake ise weekend tikutemwa, tikumwangapo, tolangapo tolangapo, nyengo yinyake ngati ŵakayowoya uliya. Ise ndimo waka nyengo yinyake tikumwangapo, mwapulika. Okay. Nthena nthena, sono vikuchitika, leka chaje kwa yayi si ikatutemwanga kuti viwawamise. Ya, nthena nthena. Nthena nthena. Yayi, napulika mulamu. Ndithu. Yes. Nyengo yamara, hey. Hey. Nyengo yamara tu, half 6. Oh, mwenye. Mambo ya chikunyuska kukaya. Kagona mayiro tikagona moshe. Ish. Ŵanthu. Nyengo yamara nadi yo. Ish. Wani ndiyo mtende mama. Tuvwale. Na muziki winu yura nthena wachita uyura. Hey. Ukongo kufunga mtungu yura. Ura mwana witu. Oh, uyo. Chipatala uli antara ndikafana. Mwenskenge, mwamuwera nge juzi kuntchito, mwasika uli. Tapatana ina izivulira so muno. Namuvwara kakuŵa lusika pa. Usikeni wa jumu chimpeko. Nkhuluta kuntchito tu ine sono. Nyengo yamara, nga nachedwa tu. So wukani. Kwacha nani? Kwacha ni kale. Wuka. Ai, ai, mwana. Swa pa nini? Shuga wali umu, wamutora. Amulamu ŵako wamuphika tea na kumwera lumoza, pakumwa na tea uku mukuŵa kaya pakukhala, wapulika. Okay, okay. Kukhala na stress yayi, wapulika mwana wakwithu. Okay, napulika ku. Nasha. Awise. Enya, naluta. Chindani, nyengo yamara apa, mwati nyengo pana. Kuluska maminitsi yako je. Eish, ndipo nachedwa. Ai, mwende makora kuti. Tiwonana na mise. Amulamu. Amulamu. Wina uyo ugona nge kuti panji wafwa, tukumbati panyake nayo. Mulamu. Mulamu. Nkhuchema mulamu. Ya, mwanguyamba so kusiwa papa pandene. Ni maghanoghano. Maganizo andamale mpaka mwahuno namwe mulamu. Maganizo, munthu yura munthu wamtemwa mnyako kupangira vinthu vya msinjiro pakuŵa ŵakusuzga, mulamu. Ya, apo nkhumanya, apo nkhumanya. So, mulamu, ayi zani apa, nkhukhumba kuti niyowoye namwe vinthu vinyake. Nkhuni, mulamu? Umwize kuno. Zani, zani. Ya, Ivan, pasamata, nize apo. Yayi, zani tidumbiskane. Mulamu. Ya. Fikani. Pambwe para kwacha kopera, ya, kuchali na mulenji. Yayi, manyakale nkhukhumba niyowoye, mulamu. Yayi, kumuchita kamantha, mwaona. Ya, so imwe zani, muzapulika penepano. Ŵakuzana nkhani ya vichi, mulamu? Ayi, zani namwe mulamu, mbwenu mufumbengeso mafumbo ghanandinandi, ayi zani, nkhukhumba kuti timuphalireni. Mulamu namwe, kusuzga kwene mwe. Kusuzga yayi, ayi zani. Ayi zani. Apa tulo pasi pagoneka makora chomene. Yayi, zani mugone uku kwangu na kangu, manya kuti pano nyengo yinyake mungawopa ka mbaini. Akuru. Wona nako ugona so na malaya, mwachitika uli? Kawe kachite mbwenu, kauti pake kutitiza kwa mdala. Yayi. Chumbani. Nini bila kudika ine yani? Agha, dikani, nge mukopa yayi. Dika? Dikani. Yayi, kumuchitira kuti mbwenu, ya, dikani. Mbwenu akuru aŵa mbwenu la gazo, tingapake tachitanga vinthu vinyake papa. Ya imwe, ya imwe, mulamu nini, ningapanga pachi. Yayi, kudandaula mbwenu nikhala ka pano, ya, nipulike. Mwaona kuti mbu, kuti timuphalireni, mwaona. Ya, iyo, ya, ni mulamu. Mwaona kuti mbu. Koma kuonana nawo. So mulamu ŵazamkusanga akuru aŵa, pange mbu. Mwana seŵera wa, ngani, ya, ngani mukuru wane wophalira ngani. Ŵakuchita maseŵera, mose iwe na mukuru wako yura ukhala pano chikolo chayi. Ya, chikolo, mulamu, ndachita vichi? Ya, ine kutaka ndavichita pa na kale, asi papa pakisuzga. Naruwa phone mwe. Oh, oh. Iwe ukusangika pachanya apo wangugona pasi apo muli mwaŵiri. Wa mwana wokhumba cha mphepo icho wokhumba cha mphepo. Iwe, iwe. Wokhumba cha mphepo mwana, uso. Ukupenja vichi? Na kutola mayiro apa mwaone. Kuchera kuchita mba wangugona apa. Wangugona pasi. Wanguvikhumba nawe. Unganyamuka mbwenu apa kuti ukakwere pachanya. Ha? Munthu wiza apa. Yayi napima kuti kwerani mutole uyu apa. Mbwe munthu na kuti akagona ni kuku, kumbwe pangaso chifukwa papa pane. Mwayikuru wa phone iyi, mwayikuru wa phone. Nati nimusanganinge mwaŵanthu imwe. Nati nimusanganinge. Kusanga kwa vichi? Mwamukazeza chomene, kazeza chomene, wapulika. Kazeza chomene, wasangika mbu nawe. Wafuna uli apa kuti ukakwere pachanya? Wasangika mbu nawe. Chiwawa iwe, wewe, ukaŵa. Noti kuti chiwawa yayi. Mahule. Ha? Nadi ukuneneska kuti ukakhale pachanya apo, ine nkhugona penepapa, nawe so ukagona penepapa. Ya, ine papa. Kwaphalira ine kuti ndana yayi, ŵakuru ŵane pake ŵakuphalira. Ndikuti nawe. Chiwawa, iwe, iwe. Una chiwawa. Ukunikesera chi? Una chiwawa. Uyu munthu wakuti wachita uyu kugona ka apa mbwenu watisanga tikuchita vichi? Ni vichi wako uyu? Mwanakazi wako ndine pano. Uyu ni mwanakazi wako? Kuti wako kuti ni mulamu yayi? Ka ine kuti nakuchita mphepo, mulamu cha mphepo chakutora. So, ŵatanga cha mphepo, kuchita mphepo. Wangu mphara utakapesa na nthena. Gona apa, gona apa. Mwachita muchite. Ine. Mwachitanga chi, mwachitanga chi? Iwe ukupulika iwe. Iwe, imizgata. Yayi, akuru, ŵalekeni waka mulamu. Iwe, imizgata. Akuru, ŵalekeni waka mulamu. Imizgata, imizgata. Ukupulika, ukupulika iwe. Akuru! Akuru, ŵalekeni waka mulamu, ndana yaya akuru! Akuru, ndana mwapwetekenge mulamu, na mphepo! Akuru, ndana yaya, ndana kwa mapaka ina. Hello guys, tingaonga para muli makola, mose imwe mukutipanga follow, madera opambanapambana. Tili pano, ine Mr Special winu na winu. Lisa, uku Sister Mercy. Tikumuwongani chomene pakutipanga follow, like, mu magulupu, mu mapeji mwithu, pitilizgani kutisapota, pitilizgani kusambizga. Kweni malingana nge tikupereka chisanzo ku comedy iyi tatimba apa iyi. Kuŵa nge imwe, vanthena vamchitikirani mungapanga vichi, andi mungachitapo chivichi? Chisambizgo nchakuti, para tikupokera ŵasilamu ŵithu, kuti nyengo yinyake ŵanarume na ŵanakazi ŵithu, tiyeni tiyezesenge kuti nyengo yinyake uyo akuna maneba ŵakuti uyo panji wakukhala kwayekha msungwana kuti tikize kusunga. Fati munani nyengo yinyake muzamusanga kuti mabanja ghanandi ghatimbanizgika kwizira mu nthowa zenezizi. So ise tichali kumupasirani visambizgo vyakupambanapambana, kweniso tikupempha mu usambizgi withu mutolengepo ka maŵanga kanyake. Ndithu pano ndichiperekerepo kwa anyane Sister Mercy kuti nyengo yinyake panji ŵana twakuti ŵangamphaliranipo nawoso. Hi, hi, hi guys. Yayi, mazgu ghanandi nilije yaya, mwachipulika kale, ndine Sister Mercy. Kweni chikukhumbika waka kupanganga follow. Kutolangapo nanga ndi kamoza na kanyake. Chifukwa munthu pakupanga chinthu wakupanga na chakulata. Chifukwa taŵanandi tikupanga na tinthenanthena, pake tikuchemesanga ŵaziwoli ŵithu nanga ku kaya. Kwali mulamu, nthengwa yatangwaniskika. Olo pake ŵazimamavyara. Olo pake ndeni ngayo pake ŵazilongosi ŵithu, ŵazidumbu ŵithu. Nthengwa zatangwaniskika, ma pake tiŵacheme makola tikhale nawo mwamtendere. Mbwenu makhaliro ghako eneko yaya. Kuvwaranga makola yaya. So munthu wakwenera kuti wasambizgikenge pa kufuma step 1 wanjirenge step 2. Namuwongani apo, pitirizani kutipanga follow na Mr Special. Thanks guys. Hello, hello guys, ndine Lisa. Nkhuti kulingana na kukhala kwa m'banja, tiyeni tiwoneseske ukhaliro wa m'banja kuti afumu ŵithu ŵatichema kukaya tizakasuzgenge ŵawoli ŵithu chala. Naseso taŵanakazi para tafuma kukaya kuti tizakalinganenge na kuti afumu ŵane ŵakupangachi, ŵakupangachi, nyengo zose tizamkuŵa na stress. Kweni tikwenera kuti tiŵenge pamoza, icho chabudika tiyeni tose tikambirane mu nyumba kuti vinthu vyose viyambe kwenda makola. Guys, mutipange sapoti pa mafilimu agha tipangenge sono. Sonosono apa yifumenge. That's our film guys, you know Mr Special, Sister Mercy, Sister Lisa, you know I'm a actor, Mr Special winu na winu, tipangeni follow ku page kwithu uko para mungalemba waka Mr Special Comedian. Ndiko kuti mwanisanga, kweniso pa Facebook, munganisangaso ku YouTube para mungalemba Mr Special Comedian, kweniso mpangeniso follow ku group kwane, munganisangaso pa nambala iyi 08 38907110, mbwe ndiko kuti mwamusanga winu na winu Special. Ndithu tamuwongani chomene na timu yane iyi. Tikuti mose paweme. Love you guys. Mwah, mwah, mwah. Sure. Sharp.